ဝေ မဟုတ်စွာတိ လာမပြောကဲ့န ဝေ social media မှာ။ မင်း ရူးနီလား ဝေ။ အေချင့် မင်းအဖ နိုင်ငံလား။ ရခိုင်ပြည်မှာ နီပြီးနာ AA ကို အလိုမဟိ၊ ငါ AA အလိုမဟိ။ မင်း နေပြည်တော် လားလီကတ်လား။ ငါ သူများပိုင် ဆဲလည်း မဆဲချင်။ နေပြည်တော် လားလီကတ်၊ နေပြည်တော် ပြောင်းလီ၊ နေပြည်တော်မှာ နီခီကတ်ပါလီ မင်းရို့။ မင်းအဖ နိုင်ငံလား အာရကန်ဒေသ။ အေချင့် မင်းအဖ လုပ်စွာ နိုင်ငံလား ဝေ။ မင်းအဖ အုပ်ချုပ်စွာ နိုင်ငံလား ဝေ။ အေချင့် မင်းအဖ နိုင်ငံ မဟုတ်ကေ ငါရို့ကို မင်း ဇာပိုင် တွန်းနိုင်ဖို့လေ ပြော။ Báiáin ókkol, e video wá hámaká share díba, please please please, e video wá hámaká share díba oñnara. အေချင့် မင်းအဖ လုပ်စွာ နိုင်ငံလား။ ဇာပြောစွာ ဝေ မင်း။ မင်းရို့ နေပြည်တော် လားလီဖိ။ နေပြည်တော် မင်းအဖ အုပ်ချုပ်စွာ နိုင်ငံလား။ အာရကန်ဒေသ အေချင့် မင်းအဖ အုပ်ချုပ်စွာ နိုင်ငံလား ဝေ။ အေချင့် မင်းနိုင်ငံလား။ အေချင့် မင်း အုပ်ချုပ်စွာ နိုင်ငံလား။ မင်း ထူထောင်စွာ နိုင်ငံလား အေချင့် ဝေ။ မင်းမှာ နီရာ ရှိလား ဝေ၊ မင်းမှာ အိမ်ရှိလား ဝေ နီဖို့အတွက် ဝေ။ မင်းက ဝေ နိုင်ငံရေးသမားလည်း မဟုတ်။ မင်း ဇာဟာလေ ဝေ။ လူမျိုးကို အေပိုင် ပြောနိုင်လား ဝေ။ ငါရို့လည်း အာရကန်ဖက်သား မဟုတ်လား ဝေ။ အေပိုင် ပြောနိုင်လား။ တစ်ခုချေ ပြောလား ဝေ မင်း။ ဇာပြောဖို့လေ ဝေ ဦးနှောက် မရှိကေလေ ဂေါင်းထဲမှာ။ တစ်ခုလည်း ပြောဖို့မလို။ မင်းမှာက ဦးနှောက်မရှိ။ မင်းရို့ ဘင်္ဂလီတိ၊ ဘင်္ဂလီဆိုစွာ အသူရို့ကို သိလား ဝေ။ ဘင်္ဂလားနိုင်ငံသားကို ပြောစွာ ဘင်္ဂလီ။ ငါရို့က ဘင်္ဂလားနိုင်ငံသားလား။ ငါရို့ကို မင်း ဇာပိုင် ဘင်္ဂလီ ခေါ်နိုင်ဖို့လေ ဝေ။ အာရာ ကုလားဆိုစွာ အသူရို့ကို သိလား မင်း။ ကုလားဆိုစွာ အိန္ဒိယလူမျိုးကို ခေါ်စွာ ဝေ။ ဟိန္ဒူလူမျိုးကို ခေါ်စွာ ဝေ။ ကုလား အဓိပ္ပာယ် မသိဘဲနန့် မင်းရို့။ မပြောချင် ဝေ မင်းကို။ အများ မပြောချင် မင်းကို။ မင်းက အရူး ဝေ။ အရူးကို ဇာပြောဖို့လေ ဝေ။ မင်း ပြောကေလည်း နားလည်ဖို့မဟုတ်။ မင်းမှာ ဦးနှောက်မရှိ။ နေပြည်တော် မင်းအဖ ထူထောင်စွာ နိုင်ငံလား။ အာရကန်ဒေသက ထွက်ပြီးကေ ငါရို့ ဇာမှာ လားဖို့လေ ဝေ။ အေချင့် မင်းနိုင်ငံလား။ အာရကန်ဒေသ မင်းနိုင်ငံလား။ မြန်မာနိုင်ငံ မင်းနိုင်ငံလား။ မင်း ထူထောင်စွာ နိုင်ငံလား မြန်မာနိုင်ငံ။ နိုင်ငံခြားမှာ မလား မင်း အေချေ နီပါလား နိုင်ငံခြားမှာ။ အာရာ အရမ်းဗရမ်း ဇာပြု ပြောနီစွာလေ ဝေ။ မင်းစွာမင်း မသိ။ မင်း ဇာပြောနီစွာလေ မင်းစွာမင်း မသိ။ တစ်ခုချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား ဝေ။ မင်းနိုင်ငံလား ဝေ အေချင့် ဝေ။ အေချင့် မင်းရို့နိုင်ငံလား။ မင်းအဖ လုပ်စွာ နိုင်ငံလား။ မင်းအဖ ထူထောင်စွာ နိုင်ငံလား။ အေချင့် နေပြည်တော် အာရကန် ရန်ကုန် အေချင့် မင်းအဖ ထူထောင်စွာ နိုင်ငံလား။ မင်းအဖ ထူထောင်စွာ မြို့နယ် ရှိလား ဝေ။ နေပြည်တော်မှာ လားပြီးကေ ဇာမှာ နီဖို့လေ။ တကား လူစုကေ အရူးပိုင် ဇာပိုင် စကားပြောတေလေ ဝေ မင်း။ မင်း လူမလား။ နွားပိုင် စကား ဇာပြုလို့ ပြောနီစွာလေ။ Báiáin ókkol, e video wá hámaká share díba, please please please, e video wá hámaká share díba oñnara. ကဲ ထားလိုက်ပါမယ်။ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.